Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minul ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Barakallah, faya fauzal mustaghfirin, wa ya najatat taibin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuhan nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ghfir lana muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahuma bil khairat. Allahumma ij'alna minat tawwabina, waj'alna minal mutatahhirina, waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ij'alna siyamana siyaman maqbula, wa la taj'al siyamana siyaman marduda. Allahumma ij'alna min ahlil ibadah, wa la taj'alna min ahlil ma'siyah. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa ghsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi fadlil amin. Iz manna 'alaina bi Muhammadin afdali khalqi fahadana 'ala dinil haqqi was siratikal mustaqim. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyina wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Para hadirin sidang jamaah salat Aidil Fitri yang Allah muliakan. Seugeunab rasa puji dan syukur seunantiasa lé geutanyoe puwoe keupada sidroe Po Allah Zuljalali wal Ikram. Allah nyang mantong neubri keukuatan keupada geutanyoe dumna, nikmat dan rahmat nyang ka neupeulée lé Allah keupada geutanyoe dumna, seuhingga geutanyoe banbandum geupiléh lé Allah sibagoe hamba-hamba nyang bisa meurayakan uroe fitrah, uroe keumeunangan geutanyoe umat Islam. Keumudian, seulaweuet bermahkotakan deungon saleuem, juga seunantiasa sabe-sabe hana tom pré geutanyoe peutroh keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beuliau nyang ka lheueh memberikan kontribusi terbaik serta edukasi terbaik kepada kita selaku umat, di mana berkat kontribusi dan edukasi yang diberikan oleh Rasulullah, pada hari yang amat bertuah ini kita masih dapat merayakan hari kemenangan, di mana Rasulullah telah memerdekakan kita selaku umat, merdeka geutanyoe banbandum umat Nabi Muhammad daripada keubiadaban bansa jahiliyah. Itu berkat perjuangan Rasulullah dan para sahabat. Yang mulia, yang terhormat, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, pertama sekali kepada Imam Syik Masjid, Khatib Masjid, panitia pembangunan masjid beserta imam-imam rawatibnya, dan terkhususnya kepada kaum mi dan kaum ayah, abang adoe, syedara-syedara, banbandum jamaah salat Aidil Fitri yang Allah muliakan. Alhamdulillah, bak uroe yang mulia nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeurasa bak geutanyoe uroe keumeunangan. Uroe yang geutanyoe seubagai umat manusia yang meulaksanakan ibadah sibuleuen punoh. Bak uroe yang mulia nyoe, Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk meurayakan uroe fitrah, uroe keumbalinya hamba di dalam keusucian. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupilah-pilah, neupiléh-piléh geutanyoe-geutanyoe meurupakan hamba-hamba yang geubri keuseumpatan lé Allah untuk ikot meurayakan uroe fitrah geutanyoe, seuhingga lheueh sibuleuen punoh geutanyoe tapuasa, sibuleuen punoh lé geutanyoe taibadah keupada Allah, sibuleuen punoh lé geutanyoe tajadikan Ramadhan seubagai bulan qaribun ilallah, buleuen geutanyoe tapeutoe droe keupada Allah. Setelah 30 hari, 29 hari kita berpuasa, melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bak uroe yang mulia nyoe, uroe keumeunangan, peue tra yang tapreh yang geubri lé Allah, itulah sebuah titel yang akan Allah sematkan kepada kita semua berdasarkan evaluasi, berdasarkan ujian yang ka neupeuuji oleh Allah. Itulah titel la'allakum tattaqun, menjadi pribadi-pribadi hamba-hamba Allah yang mempunyai takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibuleuen punoh ayah, ummi, banbandum geutanyoe taseumayang traweh. Sibuleuen punoh lé geutanyoe mulai dari imsak, suboh geutanyoe tapuasa, tabuka watée troh watée magrib, tieb-tieb uroe tapuasa, tieb-tieb malam taseumayang sunat traweh. Geutanyoe sabé-sabé dalam keuadaan beurubudiyah keupada Allah, sabé-sabé dalam keuadaan geutanyoe beuribadah keupada Allah, iman teuh mantong gét, até teuh mantong paih, nyawöng teuh mantong geubri lé Allah, seuhingga geutanyoe sukses meulaksanakan ibadah sibuleuen punoh yang ka disyariatkan lé Allah keupada geutanyoe dumna. Nyan banbandum meurupakan seubuah proses, seubuah jalan untuk lé geutanyoe tacok takwa yang neubri lé Allah keupada geutanyoe dumna. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah bak geutanyoe lam Al-Qur'an, teupatnya surah Al-Baqarah ayat 183, yang menjadi sebuah maklumat kepada kita semua. Ayat yang melatarbelakangi perintah wajibnya puasa kepada geutanyoe. Peue tra neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun," nyan neupeugah lé Allah. Wahai orang-orang yang beriman, neuhôi lé Allah, meunyoe tapeuaceh lom kalimat nyoe, sang-sang Allah lagée geuhôi keupada geutanyoe, Ho gata hamba-hamba Lôn yang taakui droe seubagai ureuëng yang beriman. Ho gata hamba-hamba Lôn yang tapeugah-peugah droe seubagai ureuëng yang beriman. Lôn peuwajéb kepada gata, kutiba alaikumus siyam. Lôn peuwajéb kepada gata banbandum untuk tapuasa. Nyoe puasa yang ka lheueh tapeubuet merupakan sebuah pendidikan. Puasa yang ka lheueh takeureuja merupakan sebuah pendidikan yang berbasis, yang dipeurunoe manusia untuk memilah-milah mana yang haram, mana pula yang halal. Nyan puasa yang ka lheueh takeureuja sibuleuen punoh yang ka u likot. Rupanya puasa nyan dipeurunoe geutanyoe umat Islam, ureuëng-ureuëng yang beriman, teuntang pandainya memilah-milah mana yang haram, mana pula yang halal. Nyoe hikmah puasa. Nyoe akan tapeugah bacut bibit sapeue yang mungken jeuet pelajaran kepada geutanyoe dumna. Hikmah puasa dipeurunoe geutanyoe manusia untuk carông bak tapilah-pilah nyoe hareuem, nyoe haleue. Toh contoh teungku, teungoh tapuasa poh 2 uroe. Peulom nyoe lagée barokon teungoh tapuasa nyan poh 2 cit juta teuh, hai riyak taho. Cukop brat seu-uem. Teungoh tapuasa poh 2, poh 12, dari beungoh sampai seupôt uroe, masya Allah, luar biasa uroe. Nyan teungoh tapuasa, andai kata meunyoe kon ngon iman tapuasa, yang keujeuet Allah geuhôi geutanyoe ngon iman, apa fungsi iman ketika geutanyoe talakukan ibadah lam Ramadan? Supaya nak tarumpok la'allakum tattaqun, menjadi orang-orang yang bertakwa. Peue tra fungsi? Yang keujeuet tapuasa ngon iman. Teungoh-teungoh tapuasa karena puasa geutanyoe ngon iman kepada Allah. Poh 12, poh 2. Andai kata deuh takalon ureuëng ba ie éh lam ciriek, nyan meunyoe kon ngon iman, jadeh ureuëng ba ie éh tapoh ciriek cok uroe nyoe. Nyan teungoh tapuasa. Tapi karena geutanyoe tapuasa ngon iman, beuhawa that jeuet keu ié cindoi, beuhawa that jeuet keu ié boh timon boh éh, teutap hareuem. Pajan haleue? Euntreuk lheueh meugreb baru haleue. Nyan dipeurunoe lé puasa. Beuhawa that jeuet nyoe teungoh uma cukup brat, grah keuneuk jieb ié éh saboh ciriek inoe atreuk. Han jeuet ilée, pajan baru jeuet? Euntreuk lheueh meugreb. Rupanya lam puasa nyoe dipeurunoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang beriman untuk carông bak tapeubilah-bilah, hareuem teutap hareuem, nyang haleue teutap haleue. Lheueh meugreb, peue reuncana neuk pajoh? Mi calok, seupôt laju peue nyang na. Bah lheueh nyan ès campur, pajoh laju. Sabab na ureuëng buka puasa tateumeung meunoe, até geuduek geunyueng, keudeh sikrek, keudeh sikrek. Bak teungoh peunoh makanan. Hana meudaleh karena ka troh watée haleue, teuma meukarat ngon pruet tagai. Beusayang-sayanglah keu pruet nyan meunan. Maka oleh karena demikian, nyoe merupakan hikmah puasa. Nyang keujeuet lam Ramadan. Di dalam bulan suci Ramadan, ketika iman berkolaborasi dengan ibadah, maka akan tumbuh sebuah rekonstruksi penghambaan diri di hadapan Allah. Meunyoe iman ngon ibadah nyoe tagabong, akan jeuet keu saboh bangunan, bangunan penghambaan diri di hadapan Allah. Rasa geutanyoe sebagai hamba maken brat deungon wab tagabong iman ngon ibadah. Nyang keujeuet lam Ramadan taibadah karena iman, lam Ramadan taibadah karena ikhlas kepada Allah. Ketika ibadah geutanyoe nyoe tagabong ngon iman, akan maken brat penghambaan diri di hadapan Allah. Ngon bahasa Aceh meunoe mangat takheun, ngon bahasa ureuëng Alue Lebat. Meunyoe maken teuga taibadah, maken brat tatusoe nan droe teuh. Ureuëng uroe nyoe han geutem seumayang, han geutem puasa, han geutem ibadah lam Ramadan karena nan droe hana geutusoe. Sangkira geutanyoe teuga taibadah, iman teuh diék, rekonstruksi penghambaan diri di hadapan Allah terwujud, maka geutanyoe akan mengenal siapa diri kita sebenarnya. Kita sebagai hamba, apa tugas hamba? Tugas hamba adalah puja Allah, ibadah kepada Allah. Nyang geutham tatinggai, nyang geuyue tapeubuet. Bék mubalek, nyang geutham tapeubuet, nyang geuyue tatinggai. Nyan ureuëng Aceh. Nyan, nyang keujeuet beuteuga taibadah, nyang keujeuet lam Ramadan barosa merupakan teumpat cah iman. Sabab iman nyoe jih peureulée cah. Meunyoe hana cah, habéh batré. Awak teuh iman ka habéh batré, poh tujoh iba meugreb i masjid, karena iman hana meucah lé ya awak-awak. Meunoe kon i masjid. Nyan. Tapi karena iman nyoe ka tacah, ketika iman ka tacah, ibadah geutanyoe kepada Allah makin teuga, ketika ibadah makin teuga, nyoe keuh isinoe baru jeuet keu hamba yang sebenar-benarnya hamba, telah memuji Allah dan melakukan segala perintah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika iman kita semuanya berfungsi secara benar, maka akan jeuet keu ureuëng-ureuëng la'allakum tattaqun, menjadi pribadi-pribadi hamba-hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak uroe nyang mulia nyoe, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala beuneubri kepada geutanyoe titel takwa nyang tapreh bak akhé Ramadan. Asoe Masjid Baitul Izzah Gampông Alue Lebat nyoe beujeuet keu ureuëng-ureuëng nyang mendapatkan titel takwa nyang tamong syeuruga Allah singoh karena titel takwa nyang neubri lé Allah bak akhé buleuen Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Uroe keumeunangan, uroe fitrah, uroe raya Aidil Fitri merupakan uroe raya nyang peurtama lam sithon sigoe geutanyoe umat Islam. Artinya, geutanyoe umat Islam merayakan uroe keumeunangan nyoe dua goe lam sithon sigoe. Nyang peurtama, uroe raya Aidil Fitri, nyang keudua, uroe raya Aidil Adha. Aidil Fitri akan dirayakan oleh orang-orang yang sempurna ibadah puasanya. Lebaran atau uroe raya nyan banbandum ureuëng jeuet rayakan, jeuet meuuroe raya. Hana geupuasa lam Ramadan, meusiuroe tan. Hana geuseumayang taraweh lam Ramadan, meusimalam tan. Hana soe tham han jeuet uroe raya. Ka hana jak peulisi rumoh tanyoe tham han jeuet uroe raya. Tapi Aidil Fitri nyoe dirayakan dan dilakukan kegiatannya, diaplikasikan dalam kehidupan Aidil Fitri oleh orang-orang yang bersusah payah melakukan proses di dalam bulan Ramadan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe Aidil Fitri. Peue treuk makna Aidil Fitri? Aidil Fitri merupakan kembalinya kita ke fitrah. Woe bak sot bak suci, woe bak sot bak uroe nyang mulia, woe lom bak teumpat fitrah geutanyoe. Peugleh até, peugleh tuboh, peugleh daripada dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe, uroe Allah geupeuamphon dosa geutanyoe, uroe Aidil Fitri nyoe. Ubena syaitan, jin, ban bandum uroe nyoe diklik dimeuranggong di hadapan Allah. Pakon? Hék that digoda geutanyoe, uroe nyoe gleh geupeuamphon dosa lé Allah. Nyang keujeuet, jin uroe nyoe, syaitan uroe nyoe diilah daya kiban cara manusia geuwoe masjid beukuto lom. Nyan hati-hati. Beukuto lom. Na treuk nyang kuto, nyang bak tawoe sinoe siat treuk, na nyang ka meucukéh silukom gok ureuëng inong, teubayar talong. Ha, na. Alheueh nyan treuk keudeh rumoh nyoe ka meurumpok Kak Ti, ka meupat Kak Na teuma. Ha, mbok geutanyoe. Nyan syaitan peulaku. Tajak keunoe, tatamong keudeh, tamong rumoh nyoe, tamong rumoh jih, woe bak tuan, woe keudeh, woe keunoe, woe ureuëng gampông, jak silaturahmi segala macam. Trôk watée leuhô tan seumayang, syaitan. Lôn tuan yakin di gampông nyoe sang ramé syaitan. Ya, meunan. Maka mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia, geutanyoe bék digoda lé syaitan bak uroe nyoe, hék that taibadah lam Ramadan. Sibuleuen peunoh taibadah, sampai até gara-gara ipeukaru lé syaitan tiga, leuhô bak uroe raya hana taseumayang, atra hana meuturi ngon musalla lam uroe raya, ka kuto teuh hana peue tapeugah. Ya, meunan. Maka oleh karena demikian, mudah-mudahan uroe keumeunangan nyoe beujeuet keu uroe nyang suci dan beujeuet keu uroe nyang fitrah kepada geutanyoe umat Islam dan ureuëng-ureuëng nyang beriman nyang tem taibadah lam Ramadan. Momentum Aidil Fitri merupakan hal nyang ka lumrah kepada geutanyoe dumna. Laisa li Aidil Fitri liman labisa jadid. Konlah uroe raya nyoe kepada ureuëng-ureuëng nyang sôk bajée barô. Akan teutapi, uroe raya Aidil Fitri merupakan uroe taat geutanyoe kepada Allah leubeh. Taat geutanyoe kepada Allah makin meuningkat kepada Allah. Nyang keujeuet tanda-tanda ureuëng geutueng puasa lheueh Ramadan, ketika abéh buleuen Ramadan, ibadah nyang ka lheueh geukeureuja lam buleuen Ramadan, ék geupeurtahankan. Meunyoe masjid lam Ramadan kayém geujak, geupuasa lam Ramadan jeumot, geubaca Al-Quran lam Ramadan luar biasa, abéh Ramadan buet geulagée sot. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka meulaén deh. Nyan lam Ramadan u masjid saf keue dong, abéh Ramadan hana meudeuh pih lé. Nyambok dayang. Nyoe keujeuet geutanyoe uroe nyoe pakon han lé beureukat nanggroe, kareuna ibadah geutanyoe ka lagée khusus-khusus saat ibadah dayang. Até tamong Ramadan, oh inan mantong dan ibadah, keupeue dan ibadah apa laén. Nyoe buet geutanyoe uroe nyoe, kareuna tapeujeuet-peujeuet ibadah nyang keujeuet meuramah ureuëng di mata nanggroe. Maka oleh karena demikian, cobalah ibadah nyang ka lheueh takeureuja lam Ramadan, pertahankan. Taibadah lam Ramadan, pertahankan. Meuseu neuseuôt lé droeneuh, "Ih, kamoe Teungku hék that peutahankan ibadah. Cukôp hék, Teungku." Ka minimal han gadôh that, bék gadôh mandum lah. Meuseu lam Ramadan na tameuratéb 1000 goe atawa 100 goe tameuratéb. Lam Ramadan paleng kureueng ka 33 goe ka jeuet. Lam Ramadan na tameuseulaweuet geutanyoe 1000 goe atawa 100 goe. I luwa Ramadan tameuseulaweuet meulhée goe ka jeuet mantong. Nyang penting bék gadôh that lah. Nyoe abéh Ramadan, seumayang jamaah hana turi lé, Maghrib, Maghrib hana peusoe nan droe lé. Maghrib na ureuëng mantong lam blang, Maghrib na ureuëng mantong gohlom rah aki woe blang. Lam Ramadan, 10 minét gohlom bang Maghrib ka taduek ikeue meja makan. Beumeunan preh Maghrib. Nyoe buet geutanyoe leubeh-leubeh khususnya di Aceh, nyan Maghrib lam Ramadan, geubang Maghrib lam Ramadan, geubang Maghrib lam Ramadan. Maghrib poh 6 lewat 50. Lam Ramadan, ka poh 6 lewat 51 gohlom bang, bili-bili geulakée poh. Lam Ramadan. Tapi luwa Ramadan hana meuturi peungibadat. Nyan bék meunan mi, maka harapan lôn tuan bak uroe nyang mulia nyoe, khususnya harapan geutanyoe bersama, bandum geutanyoe beujroh neubi lé Allah, beuék tapeutahankan ibadah geutanyoe kepada Allah sebagaimana ibadah di dalam buleuen Ramadan. Maka uroe raya Aidil Fitri nyoe merupakan uroe nyang mulia, uroe geutanyoe meuseunang-seunang, uroe geutanyoe tarayakan uroe keumeunangan geutanyoe ka lheueh tapuasa sibuleuen peunoh. Maka Aidil Fitri tidak keluar daripada dua boh konteks. Yang pertama konteks hablu minallah, yang kedua konteks hablu minan nas. Dua boh sagai jih. Sibuleuen peunoh nyang ka u likot ka lheueh tapeurbaiki hubungan geutanyoe ngon Allah. Ka tapeutoe droe keupada Allah, ka jeuet keu buleuen yang mendapatkan qaribun ilallah, buleuen tapeutoe droe keupada Allah. Tapeugét hubungan geutanyoe ngon Po teuh, tapeugét hubungan geutanyoe ngon Allah, beugeutueng tanyoe sibagai hamba Allah, beugeutueng lé Allah hamba yang akan tamong syeuruga Allah singoh di Yaumil Qiyamah. Beugeutueng geutanyoe lé Allah ureuëng-ureuëng yang beurhak mendapatkan la'allakum tattaqun, ureuëng-ureuëng yang jeuet keu ureuëng-ureuëng meutakwa. Sibuleuen peunoh, 30 uroe Allah geupeu-ujian geutanyoe supaya nak toe ngon Allah. Sibuleuen peunoh Allah neupeu-ujian geutanyoe lewat puasa, neupeu-ujian geutanyoe lewat ibadah lam Ramadan, neupeu-ujian geutanyoe lewat proses hék geutanyoe bak taibadah keupada Allah. Keupeue geupeu-ujian lé Allah? Supaya mendapatkan la'allakum tattaqun, jeuet keu ureuëng-ureuëng yang beurtakwa. Untuk geutanyoe tapeugét hubungan ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe momentum daripada buleuen Ramadan. Ka lheueh sibuleuen peunoh lé geutanyoe talakukan ibadah puasa untuk tapeugét hubungan geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena demikian, mi meutuwah, ayah yang berbahagia, sidang jamaah Aidil Fitri yang ulôn tuan muliakan. Bék sampai geutanyoe hubungan ngon Allah hana gét. Meunyoe kon watée lam Ramadan tapeugét hubungan ngon Allah, pajan cit lom? Meunyoe kon watée lé geutanyoe keutika itamong buleuen Ramadan, tapeurbaiki hubungan geutanyoe ngon Allah, watée pajan cit lom tapeugét hubungan ngon Allah? Maka jadikanlah Ramadan yang ka u likot, tameulakée, tameudoa bak Allah, ibadah puasa geutanyoe beugeutueng, ibadah tarawéh geutanyoe beugeutueng, supaya geutanyoe geupeujeuet lé Allah sibagai ureuëng-ureuëng yang beurhak peugét hubungan ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe geutanyoe sibagai ureuëng-ureuëng yang beriman dan ureuëng-ureuëng yang Islam. Maka oleh karena demikian, konteks uroe raya yang keudua adalah merupakan uroe lé geutanyoe hablu minan nas, uroe lé geutanyoe tapeugét hubungan deungon manusia, nyoe meurupakan konteks uroe raya. Ilikot ka lheueh tapeugét hubungan ngon Allah lé phon, ngon yang po, yang peujeuet geutanyoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala tapeurbaiki hubungan supaya geutanyoe geuakui lé Allah sibagai hamba-Neuh. Maka uroe nyoe meurupakan uroe geutanyoe tapeugét hubungan deungon manusia, seusama peuneujeuet, seusama saudara teuh, nyoe keuh uroe nyoe watée peugét hubungan geutanyoe. Lam Ramadan, ureuëng agam na ipo kanöt 17 goe u luwa, uroe nyoe uroe peugét hubungan. Ureuëng inong na geudhôt ureuëng agam 18 goe lam Ramadan. Kadang-kadang sawo awai geupeugoe lé ureuëng agam. Geulakée poh ureuëng agam, gawat that ureuëng inong ureuëng jilbab geulakée poh ureuëng agam. Nyan uroe nyoe lakée meuah. Bék malée aneuk. Sabab ureuëng nyoe han geujak lé lakée meuah kareuna malée ngon cucoe. Malée ngon aneuk. Bék inan, lam kama idéh. Troh lam kama cok jaroe lakoe, cok meujue, "Ayah, neupeuampon dosa lôn, Ayah, neupeumeuah dosa lôn, Ayah. Cuma uroe nyan bak sigoe beungoh kon, ilhab ku kareuna troh watée han jeuet keu puasa, han kutém tagun saho, han kutém beudôh, neupeumeuah lôn, Ayah." Di ureuëng agam lagée nyan cit, bék teurimong gengsi, lakée meuah bak ureuëng inong. Kadang-kadang geutampa ureuëng inong u yub peuratah rhot. Lakée meuah. Sabab keujadian meunoe leubeh-leubeh lam Ramadan yang ka u likot, ureuëng inong troh watée han jeuet keu puasa, bak sawo keutujoh roh geupeugoe lé ureuëng agam kareuna ka 7 uroe geupuasa tho. Geupeugoe ureuëng agam, "Hai tabeudôh, ilôn hana lheueh bu sawo nyoe." Lé peue geuseuôt ureuëng inong? Roh geutakat ureuëng agam sigoe meujungkat ulée yub peuratah. Oh watée meujungkat ulée yub peuratah, nyan ureuëng agam lakée meuah. Lakée meuah. Kheun bak ureuëng inong, "Hai ho teuh, nyoe pat koh." Ureuëng inong meunan jih. Ai, memang uroe nyan salah gata, sabé peugah salah gob, droe hantom salah. Ai nyoe tadeungoe lé, bék raya that-that meusu raya, uroe nyoe malée teuh, nyoe peugah laju. Ai uroe nyan salah gata, ék sampoe até ka 7 uroe hana tapuasa, ék mungkin ma ilôn kupuasa soe ka 7 uroe, bak uroe keutujoh ilhab ku. Roh kutampa gata sigoe u yub peuratah rhot, kulakée meuah beuh, hana seungaja. Nyoe ureuëng inong neuseuôt beugét, hana peue-peue, Bang, pajan cit lom maén tinju. Ah, meunan. Tapi meunyoe ka neuseuôt meunan, bék tuwoe that ndong. Takot lheueh goe wan nreuk, ilôn peugah mantong. Ah, meunan. Keumudian, di ureuëng inong bék meunyét-nyét, ié ilhab ureuëng agam. Ureuëng agam nyoe bagah beungéh. Até ka geutém lakée meuah lagée nyan ka rayeuk tuwah nyang ureuëng agam, ka geutém lakée meuah, ka geutém akui salah droe geuh, geujak bak droeneuh jak lakée meuah. Idroeneuh pih bék meunyét-nyét, roh kudat bak bintéh nreuk. Até ka geutém lakée meuah, dah peumeuah beuh, hana seungaja baroesa nyan. Nyan peue geuseuôt ureuëng inong, nyang keuh bék galah teupuak gab. Nyan meunyét-nyét. Ilhab ureuëng agam bak bintéh geulhat. Eunteuk ah nam peue uroe raya jadeh maén tinju lam rumoh. Ya meunan, Mi. Uroe raya uroe lakée meuah geutanyoe ureuëng agam bak peurumoh. Di peurumoh lakée meuah bak ureuëng agam. Ya meunan. Uroe raya uroe peugot ukhuwah deungon manusia. Mi, lôn peugah bak droeneuh. Andai kata Allah Subhanahu wa Taala jeuet seumah manusia, geupeugot jeuet seumah manusia, droeneuh ureuëng inong wajéb seumah ateueh ureuëng agam. Pakon? Syeuruga droeneuh iyub aki ureuëng agam, iyub aki suami neuh. Até lôn peugah syeuruga iyub aki suami, bék na reuncana kuwak tapak, kon. Inan maksud jih syeuruga droeneuh bak ureuëng agam. Keutika sidroe suami ka geumeukawen ngon droeneuh, artinya droeneuh beurhak ka jeuet keu atra suami, ka jeuet seupeunohnya milék suami. Bahkan neukalon kiban kisah-kisah awai, meuninggai mak, meuninggai ayah, rumoh dua tingkat jameun. Meuninggai mak, meuninggai ayah iyub, tapi geupeugah ilée lakoe geuh, "Ho teumai, bék tateubiet meunyoe gohlom lôn woe, meu-uyub han jeuet treun." Mak meuninggai, ayah meuninggai iyub, teutab han jeuet treun kareuna lakoe han geubi treun. Dumnan mulia suami lam pandangan agama geutanyoe. Keumudian sampai-sampai ayah geuhnyan nyang geuwoe bak Allah geupeuampon desya lé Allah kareuna ureuëng inong khadam keu lakoe. Dan cara salah satu-satunya ureuëng inong untuk tamong syeuruga beukhadam keu suami. Beugot ngon ayah aneuk miet. Bék lé peuke-peuke, aneuk miet ka tujoh. Saboh-saboh tujoh lahé, cucoe dua. Peue lom. Nyan meunteuôi rumoh na pi na éh pisah-pisah kama lom. Peue peugah buet lom. Ka tuha mat boh musabah meuratéb, duek lam sagoe meuratéb, pike keu desya. Nyan buet. Ya meunan. Maka geutanyoe bék sampai karu lam rumoh tangga, han geutueng ibadah lé Allah, han geutueng puasa lé Allah, karena hana got hubungan ngon manusia, hana got hubungan ngon suami teuh. Nyang keu jeuet di ureuëng agam pih meunan cit, bék beutimang ego lah. Bék ban ka teulat masak bu, kanét sasaran. Teulat geutagun teumon buka puasa, geuwoe ureuëng agam, geuwoe hék, gét biasa. Sangku bukah punggông. Untông kanét han jipeugah haba, sangkira kanét jipeugah haba. Até geupeupo kanét lé ureuëng agam u luwa, lam lampôh soh gob. Ui nyang geupeupo. Untông kanét han jipeugah haba, sangkira jipeugah haba. Putra kheun lé kanét. Nam peue urusan awak nyang paké, sabe-sabe lông bukah punggông. Ya, meunan. Maka bék meunan, meutuah abu lôn tuan nyang berbahagia. Cobalah kita ciptakan suasana yang damai, leubeh-leubeh bak uroe raya, uroe lebaran, uroe meuah-meuah desya ngon suami. Woi, noe cok, com teuôt suami. Mat jaroe ayah hai. Lakée meuah. Ayah hai, neupeumeuah desya lôn, ya cukôp jai desya ngon droeneuh. Neuyue jak wie kuék unun sabe. Yue tagun bu, kutagun kuah, lakée meuah, leubeh-leubeh puasa barô uroe keu seuuem. Neutagun kuah, neutanyong kuah ka masak, roh kuseuôt nyang kön-kön, kulakée meuah, bari ta ayah meutuwah. Nyan cok com jaroe, bila peureulée com bak talak geuh. Com bak muka, nyoe Mi hai, pahala com talak lakoe lagée tacom Hajar Aswad. Nyoe han neupatéh, neulôb lam kitab Jawakit Jawahir. Pahala tacom muka, tacom dhoe suami teuh lagée tacom Hajar Aswad. Teuma meunoe treuk, ban ka neueu suami itam ulok-ulok. Sabab yah peugah babeh bak buet nyoe jih. Anteuk meuleh-leh lông. Ban ka neueu suami teuh hék geuwoe blang, ka sithon lam blang di hana teungoh-teungoh. Man kangka, kulét pané na putéh lom, kangka meuaspal siangén. Man watée kulét meuaspal siangén meunan, neutem kheun lé droeneuh, "Oh, ka troh geuwoe aswad lông." Nyan meuramah, ha. Sabab aswad maknanya itam, hajarul batée, batée itam. Man suami teuh tanyoe kali itam ka sukla. Bék meunyeut-nyeut, bék meunyeut-nyeut. Tapi pahala meunan geubri lé Allah nyang keu jeuet khadém keu suami, taat keu suami, lakée meuah bak lakoe watée troh raya, cukôp got keugiatan geutanyoe nyan. Nyan buet nyang paleng got. Meunan cit ureuëng agam, ôh ban ka tapeugah nyan suami, nyan peurumoh geutanyoe, ureuëng agam pih beuna rasa reundah hati lakée meuah bak ureuëng inong. Hana sabe-sabe salah ureuëng inong. Ureuëng inong kadang até neutanyong lé droeneuh ka masak bu uroe, geuseuôt sikrek-krek, kareuna ka hék bunoe, kon tujoh boh aneuk miet, ata aneuk droeneuh saboh-saboh lé tieng lapan jih. Kon keu ka hék geuh. Até uroe geutagun bu, waleueng geutagun bu geucok sinyak, aléng geuba lé keudeh bak sikula, geuintat bak sikula, supôt geuintat bak beuet, tanyoe ureuëng agam pat? I keudai kupi taduek, meunyoe hana buet. Lam blang geutanyoe cit ka buet droe, tanyoe ureuëng agam hana tugaih inan, mita nafakah, puwoe u rumoh. Tapi sigoe-goe kadang-kadang ijih biasa, meunyoe ulôn tuan peugah bak droeneuh. Sidang jamaah salat Aidil Fitri yang ulôn tuan muliakan. Biasa lam rumoh tangga aweuek ngon beulangong cit meupèh jih. Ban ka dit kuah teutak imeusyuting lé sigoe teutak meunan. Tapi bék sampai gara-gara imeusyuting nyan bukah beulangong laén. Nyan hanjeuet keu buet cit. Ya meunan. Maka untreuk até woe masjid mat jaroe suami lakée meuáh. Meunan cit ureuëng agam mat jaroe peurumoh lakée meuáh. Tuah-tuah peurumoh ju payah jadi tameucom-com ya ka treb hana lé bang. Ya meunan. Maka teuka troh uroe raya geutanyoe uroe yang paleng gét, uroe geutanyoe tapeumaaf-maafkan. Uroe tapeugét hubungan deungon manusia. Yang suami lakée meuáh bak peurumoh, yang peurumoh lakée meuáh bak suami. Meunan cit geutanyoe sibagai aneuëk. Tanyoe sidroe aneuëk, tanyoe sidroe aneuëk daripada mak dan na ayah na mak, lakée meuáh bak ayah ngon mak. Uroe raya meurupakan uroe geutanyoe tapeugét hubungan deungon manusia, leubeh-leubeh ureuëng yang hana geupeuampon desya lé Allah uroe Aidil Fitri, salah satunya meurupakan ureuëng-ureuëng yang durhaka keupada keudua orang tua. Mempunyai orang tua, mempunyai ayah, mempunyai ibu, tapi tidak pernah berbakti kepada mereka. Sampai-sampai doa nyan hai mi meutuah, doa geumeudoa lé malaikat Jibril, geuaminkan lé Rasulullah bak rinyeun mimbar yang keudua. Óh watée Nabi keuneuk ék rinyeun bak mimbar yang peurtama, geubeudoa lé malaikat Jibril, sehingga Nabi geukheun amin. Óh watée ka trok bak rinyeun yang keudua, geubeudoa lé malaikat Jibril, peue teuma geubeudoa, "Celakalah kepada mereka-mereka ureuëng-ureuëng yang na ureuëng syik tapi ditem khianati, ditem durhaka, han ditem berbakti. Ureuëng nyan merupakan ureuëng yang hana geupeuampon dosa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, geukheun lé Rasulullah. Nyan merupakan ureuëng-ureuëng yang hana geupeuampon dosa bak uroe Aidil Fitri, mi meutuah. Maka hati-hati that ngon ureuëng syik, mi. Tanyoe yang mantong na mak, tanyoe yang mantong na ureuëng syik, uroe nyoe woe rumoh lakée meuáh bak ureuëng syik. Uroe nyoe woe gampông lakée meuáh bak mak. Kadang-kadang 29 uroe tapuasa, takeubah sidroe lagée gampông, geubuka puasa ngon abu, geupreh-preh geuwoe geutanyoe, keuneuk telepon hana HP, kareuna ureuëng syik teuh ka tuha. Tapi sampai até takeubah ureuëng nyan i gampông, meusikilo saka han tateupeue ba keupada ureuëng syik, tanyoe yang mantong na ureuëng syik. I tanyoe yang ka hana lé ureuëng syik, uroe nyoe meurupakan uroe jak bak kuburan, lakée meudoa, sikrek sapeue doa, baca Yasin, kemudian tacok seudeukah bacut, taniet pahala keu ureuëng syik, geulantoe tabi makanan keupada ureuëng nyan lam kuburan, mi meutuah, ulôn tuan yang berbahagia. Uroe nyoe na bak geutanyoe ureuëng-ureuëng yang durhaka keupada keudua orang tua. Uroe nyoe na bak geutanyoe ureuëng-ureuëng yang hántom peureunah geuakui jasa ureuëng syik yang ka lheueh peureunah geumeulahirkan geutanyoe, mi. Cuba kita bayangkan, para hadirin sidang jamaah Aidil Fitri yang ulôn tuan muliakan. Taingat jasa ureuëng syik teuh bak uroe nyoe kheueh geutanyoe uroe taingat jasa mak, jasa ayah yang cukup brat that hék. Meuploh-ploh thon yang ka u likot geupeulahé geutanyoe keunoe lam dunia nyoe, mi meutuah. Sikureueng buleuen peureunah taduek lam pruet beuliau, mi meutuah. Sikureueng buleuen taduek lam pruet mak teuh, mi meutuah, hántom peureunah geutitip bak gob, mi meutuah. Ho yang geujak geuba. Leubeh-leubeh kadang geutanyoe jameun rab-rab lahé teuh. Sikureueng buleuen taduek lam pruet gobnyan geutem peutupah seumula lam blang, mi meutuah, geujak geuba geutanyoe, mi meutuah. Ma teuh hana meukat, mi meutuah. Mak teuh sidroe yang peulahé geutanyoe hana meukat i keudée, mi meutuah, ulôn tuan yang berbahagia. Neuingat aba ulôn tuan bak uroe yang mulia nyoe. Meunyoe kon ngon doa ma teuh udeb lam dunia nyoe phang pho ruyang raya u langét ijo jeuet tapa, meunyoe kon ngon doa ureuëng syik, teutab geutanyoe han item bahagia, mi meutuah. Nyan ureuëng syik teuh ureuëng tuha yang takeubah i gampông hana meutangieng piléh, mi meutuah. Yang takeubah i rumoh hana meutapeureumeun pih. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng inong, mak suami nyan mak geutanyoe. Ureuëng agam meunan cit mak peurumoh nyan pih mak geutanyoe. Bék sampai watée troh mak suami geutanyoe keunan u rumoh geutanyoe hamé takalon ureuëng tuha, hamé takalon tuan teuh, hamé takalon sapeue-sapeue buet yang geupeubuet, hamé takalon, mi meutuah, ulôn tuan yang berbahagia, durhaka geutanyoe. Meunyoe nyan mak suami geutanyoe, saban lagée mak geutanyoe. Meunan cit ureuëng agam, nyan mak peurumoh geutanyoe, saban lagée mak geutanyoe. Hana beda-beda. Nyan merupakan ureuëng tuha nyang keujeuet, mi meutuah, ulôn tuan nyang berbahagia. Ureuëng-ureuëng inong, lôn peuingat bak ureuëng inong, bék sampai neupeudurhaka kamoe ureuëng agam ngon mak mu. Bék sampai neupeudurhaka kamoe ngon ureuëng syik kamoe, mi meutuah. Andai kata hana ureuëng syik nyan, mi meutuah, hana meurumpok meukawen ngon kamoe ureuëng agam, hana meurumpok meukawen ngon ureuëng agam nyan, geupeusikula jameun, geupeutupah lam blang, buet jaroe ureuëng tuha jih yang peusikula lakoe geutanyoe, yang peusikula suami geutanyoe. Sampai uroe nyoe ka na péng, ka na rumoh, ka na moto, jabatan nyang berlimpah luwah nyang ka lheueh teurasa lé geutanyoe dumna, mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Meunyoe kon kareuna ureuëng syik nyang peulahé geutanyoe keunoe lam dunia nyoe, hana tateumeung kalon dunia nyoe, mi meutuwah. Kutika geupeulahé geutanyoe geubeurjuang, geumeulhô ngon darah, dipo darah, geupeulahé geutanyoe keunoe lam dunia nyoe. Geupeuseulamat geutanyoe sampai-sampai dikheun lé dokto dua boh keumungkinan. Meunyoe kon aneuk nyang woe bak Allah, beurarti droeneuh nyang woe bak Allah. Peue geuseuôt lé mak geutanyoe? Dok, bah lôn, Dok, nyang woe bak Allah. Aneuk lôn beuseulamat, beu iteumeung kalon dunia nyoe, beu iteumeung rasa keunikmatan, beu iteumeung rasa mangat udeb lam dunia nyoe. Nyoe peungorbanan sidroe mak nyang ha'ék tabalah. Maka ketika kita mengenang jasa kedua orang tua kita, ketika taingat nasib peudeh ureuëng syik geutanyoe, para hadirin sekalian, geujak mita péng rata sagoe karena geutanyoe watée nyan teungoh sikula, geujak mutang bak gob. Geujak mutang méuh bak gob, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng gasien, geupeusikula tanyoe jameun, nyan buet ureuëng syik geutanyoe, mi meutuwah. Óh watée geupeusikula geutanyoe jameun talapor lé bak mak, "Mak, lôn han sép beulanja, Mak." Hana bak droe geuh, geujak mita bak gob. Nyoe kheueh nyoe peungorbanan ureuëng syik geutanyoe. Geujak lakée méuh bak gob 2 manyam, 3 manyam, até gantoe méuh ka iék, nyoe ban nasib ureuëng syik geutanyoe, mi meutuwah. Ureuëng agam, ureuëng syik geutanyoe nyang agam, ayah geutanyoe, ketika geumita péng keupada geutanyoe sampai ka rayeuk uroe nyoe, sampai ka na aneuk droe teuh uroe nyoe, jameun taingat watée geumita péng geutanyoe idhot lé gob lam keudée. Deumi meurumpok siaré breueh geupuwoe u rumoh, nyoe jasa ureuëng syik, mi meutuwah. Rhot ie mata teuh, mi meutuwah, ketika taingat nyan ureuëng syik geutanyoe. Mak teuh hana meukat, mi meutuwah. Mak teuh nyang na uroe nyoe, cobalah kita bahagiakan, taberbakti keupada mak teuh. Ureuëng-ureuëng laén nyang ka geuwoe mak bak Allah hana pat berbakti lé, tanyoe nyang mantong na ma teuh tatem teulantarkan keudua orang tua. Tatem keubah ureuëng syik i gampông, tatem keubah ureuëng syik i rumoh, han taba beurangkaho nyang tajak até geutanyoe teugogo, hana gét su geutanyoe ngon ureuëng syik. Hana gét su geutanyoe ngon ma teuh. Hana gét su geutanyoe ngon ayah teuh. Bék sampai meunan keuhidupan geutanyoe, mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Maka sidang jamaah salat Aidil Fitri nyang ulôn tuan muliakan. Ureuëng syik merupakan orang yang nomor satu dalam kehidupan geutanyoe. Tanomorsatukan mak teuh, tanomorsatukan ayah teuh nyang ka lheueh geuperjuangkan kehidupan geutanyoe. Pakiban geumita péng keupada geutanyoe jameun. Lam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Wa bil walidaini ihsana." Berbaktilah kamu kepada kedua orang tua kamu. Perintah lam agama geutanyoe untuk berbakti kepada kedua ureuëng syik geutanyoe. Doa nyang paléng gét merupakan doa, yaitu biet bak babah mak teuh, bak babah ayah teuh. Jameun pernah geubeudoa lé ureuëng syik geutanyoe, "Ya Allah, bék teumeung rasa, ya Allah, gasien lé aneuk lôn, ya Allah. Neupeususah, ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, dunia akhirat, ya Allah. Neupeubahagia, ya Allah, aneuk lôn dunia akhirat, ya Allah." Deungon linangan air mata, ikhlaih that até geubeudoa keupada geutanyoe. Sampai uroe nyoe tateumeung rasa kiban bahagia udeb teuh uroe nyoe. Seb neubi lé Allah dumpeue. Karena doa ma teuh jameun watée geumeudoa keupada geutanyoe. Óh watée geujak bak gob geulakée mutang, karena hana ngon geubloe breueh geupuwoe rumoh untuk na peue tapajoh. Jameun geutanyoe hana péng, ureuëng syik teuh ureuëng gasien, boh iték saboh geuplah nam. Geutanyoe nam droe di rumoh, na kak, na bang, na adék teuh, boh iték saboh watée beungoh tajak sikula, nam geuplah boh iték. Sampai u tanyoe takalon ureuëng syik watée hana geupajoh sapeue. Roh tatanyong sikrek, "Mak, pakon hana pajoh sapeue?" "Hana peue, aneuk. Nyang penting awak gata na peue tapajoh. Kamoe ngabu ka biasa, aneuk meutuwah." Geutem hana keu droe geuh. Semuanya berbicara tentang demi anak. Semuanya berbicara tentang demi anak. Demi keu aneuk, demi keu aneuk, demi keu aneuk. Uroe nyoe geutanyoe lagée nyan cit na aneuk, óh watée tameungandong jameun. Meunan keuh hék mak geutanyoe watée geumeungandong keupada geutanyoe jameun, watée tameungandong keu aneuk geutanyoe. Beumeunan beumeurasa, mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Wab na ureuëng tuha jéh keuh na geutanyoe. Wab na ureuëng tuha jéh keuh na lakoe geutanyoe. Wab na ureuëng tuha jéh keuh na geutanyoe keunoe lam dunia nyoe, tateumeung rasa udeb mewah uroe nyoe. Ureuëng nyan ka neuwoe bak Allah, tanyoe ka mangat udeb. Andai kata mantong na mak teuh uroe nyoe sajan geutanyoe, taneuk peuék-peuék lam moto, taneuk ba beutrok Banda Aceh, taneuk ba beutrok Medan, taneuk peubahagia karena jameun cukôp hék geumita rezeki keupada geutanyoe, tapi uroe nyoe apalah daya. Mak teuh ka neuwoe bak Allah. Mak teuh ka neuwoe bak Allah, ka meuplôh thon nyang ka u likot. Ayah teuh meunan cit ka neuwoe bak Allah, ka meuplôh thon nyang ka u likot. Peue treuk nyang tabuet lé geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe geutanyoe hanya mampu tacok uroe nyoe sipetak tanoh, tawakaf u masjid. Óh watée tawakaf u masjid, taniet pahala beutrok keu mak, beutrok keu ayah. Nyoe keuh nyang dapat kita lakukan sebagai seorang anak. Sidroe aneuk cara berbakti keupada ureuëng syik, ketika ureuëng syik ka hana lé, meuseudeukah, óh watée taibadah, niet pahala beutrok keu ureuëng syik. Na mudah rezeki neubri lé Allah, na mudah harta neubri lé Allah, wakaf tanoh keunoe u masjid supaya geutanyoe taniet pahala keupada ureuëng syik, supaya nak teunang ureuëng syik geutanyoe di dalam kuburan. Geutanyoe na mudah harta teuh, na lé mudah péng 5 ribée, na mudah péng 10 ribée, sak lam céléng, niet keupada ureuëng syik. Geutanyoe na mudah harta teuh, na mudah harta 100 ribée, 200 ribée. Bloe kitab keu awak jak beuet, niet pahala beutrok keu ureuëng syik. Seutiap buet keubaikan nyang tapeubuet bék tuwoe, taniet pahala keu mak, taniet pahala keu ayah. Uroe nyoe mantong na ureuëng nyang mantong na ureuëng syik sajan geutem teulantarkan ureuëng syik, hán geupeureumeun ureuëng syik, durhaka keupada ureuëng syik. Bahkan uroe nyoe na aneuëk nyang iteujeuet kheun keu mak, "Mak, droeneueh kon lé mak lôn, dan lôn nyoe bék nanggab lé sibagai aneuëk droeneueh." Meunan su aneuëk nyang durhaka, keutika aneuëk nyoe ka na péng, keutika aneuëk nyoe ka ék dibloe moto, keutika aneuëk nyoe ka na harta, rumoh ka meutingkat ipeugot, tapi trok mak, geutrok mak, trok ureuëng syik, trok ayah bak rumoh geutanyoe. Geujak duek siat, geuneuk kalon cuco geuh, gohlom geuduek ka tatanyong pajan neuwoe lom. Nyoe peue aneuëk nyoe? Maka cobalah kita perhatikan, meunyoe uroe nyoe meunan tapeulaku ma teuh, meunyoe uroe nyoe meunan tapeulaku yah teuh, ingat, bak saboh saat keutika geutanyoe jeuet keu mak, keutika geutanyoe jeuet keu ayah, akan dipeulaku lé aneuëk geutanyoe lagée nyan. Meunan geupulang rasa lé Allah. Tateumeung rasa peudeh ureuëng syik rasa jameun, keutika geupeugah teuntang, keutika geupeugah hán, geutham, hán geubi jak, bék kabloe, hana péng ngon tabloe, hán tadeungoe peue nyang geusampaikan lé ureuëng syik, geupulang rasa, ata ibantah lé aneuëk, meunan sakét rupa jih. Nyoe cobalah kita sadari bersama. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon, ya Allah, dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah, nyang ka treb ka hana lé, ya Allah. Kamoe sebagai sidroe aneuëk, ya Allah, mampu uroe nyoe meudoá keupada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sikureueng buleuen taduek lam pruet gobnyan, mi meutuwah, kon mangat nyan. Ho nyang geujak geuba geutanyoe, mi meutuwah. Bahkan bak siuroe watée nyan peureunah geutanyoe hana péng, geujak mutang bak gob deumi keu aneuëk. Ini merupakan orang tua, mi meutuwah. Maka uroe nyoe merupakan uroe peugot hubungan ngon mak, peugot hubungan ngon ayah. Nyang mantong na ayah, woe masjid lakée meuáh bak ayah, woe masjid lakée meuáh bak mak, woe rumoh com jaroe mak, com jaroe ayah, peugah bak mak, "Mak, neupeumeuáh dosa lôn, Mak. Lôn beureukon tuwoe keu droeneueh, Mak. Lôn beureukon, Mak, hántom peureunah lôn ingat jasa droeneueh, Mak. Lôn beureukon, Mak, hama-hamé kukalon droeneueh, Mak. Padahai jasa droe cukôp rayeuk keupada lôn, Mak." Lakée meuáh bak mak nyang mantong na mak. Com teuôt mak, com jaroe mak, tatuwah mak. Mak geutanyoe, neuingat, mi meutuwah, abu lôn tuan nyang beubahgia. Ureuëng syik geutanyoe hana peureulée keu moto geutanyoe, peue BL moto geutanyoe, peue moto taék, hana peureulée. Pat taduek, rumoh ubena tapeugot, hana peureulée. Nyang peunteng na tawoe sithon sigoe, na tawoe sibuleuen sigoe, na tawoe siminggu sigoe, tasaweue ureuëng syik teuh. Nyoe nyang peureulée ureuëng syik geutanyoe. Hana peureulée péng nyang tajok lé geutanyoe. Hana peureulée tajok péng beuleu keupada ureuëng syik geutanyoe. Hana peureulée. Nyang peureulée merupakan kasih sayang yang pernah diberikan kepada kita semua. Kasih sayang nyang pernah geubi lé mak keupada geutanyoe jameun, kasih sayang nyan pun akan tabi keupada mak geutanyoe, keupada ayah geutanyoe, tabi lagée geubi keupada geutanyoe jameun. Nyoe nyang paleng peunteng. Maka momentum uroe raya Aidilfitri untuk kembali ke fitrah merupakan uroe keumeunangan, uroe lakée meuáh bak manusia, terutama bak suami. Ureuëng inong lakée meuáh bak suami, suami lakée meuáh bak peurumoh, meunan cit tanyoe sibagai aneuëk lakée meuáh bak mak, lakée meuáh bak ayah, meunan cit ureuëng inong lakée meuáh bak tuan teuh. Ureuëng agam meunan cit lakée meuáh bak mak ureuëng inong geutanyoe. Ureuëng inong lakée meuáh bak mak ureuëng agam dan ayah geutanyoe. Meunan lam keluarga, tidak ada yang membedakan, leubeh-leubeh ureuëng tuha, ureuëng syik geutanyoe, mi meutuwah. Tanyoe nyang hana lé ureuëng syik, uroe nyoe merupakan uroe jak bak kuburan. Kunjung-mengunjung, jak bak kuburan. Baca doa, baca Yasin, niet pahala beutrok keu ureuëng syik. Hana lé daya dan upaya yang kita lakukan melainkan mendoakan kepada mereka semua. La haula wala quwata illa billah. Tanyoe hana mampu sapeue, mi meutuwah. Nyang na mampu tameudoa, nyang na mampu talakée amphon untuk geupeuamphon desya geutanyoe sibagai ureuëng syik geutanyoe, mak dan ayah geutanyoe. Maka bak uroe nyang mulia nyoe, beurô ie mata, taingat deungon ureuëng syiek, tameulakée bak Allah. Ureuëng syiek nyang ka hana lé beuluwah kubu, nyang mantong na beuneubi seuhat lé Allah. Tanyoe bék rôh keupada ureuëng-ureuëng hana geupeuampon desya lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang meuteulantarkan keudua orang tua, nyang meualpakan orang tua dalam kehidupan kita bersama. Cubalah, ka han ék geutanyoe tabantu ureuëng syiek, han ék taabdi teuh keupada ureuëng syiek, setidaknya berikanlah kontribusi dan edukasi kepada orang tua kita bersama. Tabi kasih sayang, beulai kasih nyang gét, leubeh-leubeh ka tuha geuh, ka tuha geuh. Beurakon sidroe mak ék geupeutimang tanyoe aneuëk tujoh teuh, tapi tujoh droe aneuëk han ék dipeutimang sidroe ureuëng syiek. Nyoe kiban peurasaan teuh? Ureuëng syiek geutanyoe beurakon tujoh teuh lam rumoh tangga, sidroe geutanyoe ék geupeutimang. Ka lheueh geusok bajée barô, iteubiet iek hana geupoh geutanyoe. Lam bajée barô nyan tatoh iek geutanyoe jameun. Tapi sidroe mak ék geupeutimang tujoh droe aneuëk. Tujoh droe aneuëk han ék dipeutimang sidroe mak, sidroe ayah. Kiban udeb geutanyoe. Maka uroe nyoe meunyoe kon ngon doa ma teukon sapeue, meunyoe kon ngon doa ureuëng syiek pun, tidak akan pernah kita rasakan sebuah kebahagiaan. Mé meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia, momentum uroe kemenangan merupakan uroe tapeugét hubungan dengan manusia, lakée meuah bak manusia, sambong taloe silaturahmi, bék meupaké-paké ngon tetangga, bék meupaké-paké ngon keuluwarga, adoe ngon aduen, apa ngon aneuëk keumuen, beugét-gét, walaupun geutanyoe sama-sama na ego, tapi ego nyang taboh bak uroe nyoe, lakée meuah. Nyang adoe jak bak aduen, aduen pun meunan cit, bék peutimang ego, lôn aduen, han ék kujak bak adoe, nyan han jeuet. Peutimang ego nyan buet syaitan, walaupun aduen teutap, meunyoe adoe hana jak bak geutanyoe, jak bak adoe. Meuah desya, lakée meuah, peue na salah beurakon. Kadang-kadang wak weuek-weuek hareuta, peurae-peurae hareuta, kureueng paih adoe ngon aduen, keumuen ngon apa. Uroe nyoe lakée meuah, meunyoe hana paih ngon manusia uroe nyoe, ibadah nyang ka tapuasa u likot han geutueng lé Allah, dan uroe nyoe meurupakan ureuëng-ureuëng nyang han geupeuampon desya lé Allah. Hati-hati! Maka uroe nyoe uroe peugét hubungan ngon manusia. Tanyoe han geubi meucré-bré lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Jangan pernah kalian bercerai-berai. "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون." Sesungguhnya mukmin nyoe bersaudara. Jika di antara kamu ada orang yang berselisih, tetangga geutanyoe na nyang meupaké, ureuëng sampéng rumoh geutanyoe na nyang karu, tugaih geutanyoe peudamé ureuëng nyan bandua, agar mendatangkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turhamun, semoga kalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bék sampai ketika na ureuëng paké tajak tanyoe, tapeucuh apui supaya makin brat paké, makin brat karu lom. Nyoe buet-buet nyang hana geuyue lé agama geutanyoe. Maka uroe nyoe soe nyang meurumpok nyan tameuah. Lakée meuah, silaturahmi bék putôh, karena ureuëng nyang putôh silaturahmi geuancam lé Nabi han tamong syeuruga. "لا يدخل الجنة قاطع الرحم." Han tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang peuputôh taloe silaturahmi. Maka konteks hari kemenangan dua. Nyang pertama peugét hablum minallah, ka lheueh nyang ka u likot 30 uroe tapuasa, sibuleuen peunoh tapuasa, lam Ramadan peugét hubungan ngon Allah. Nyang keudua, hablum minannas, uroe kemenangan merupakan uroe peugét hubungan deungon manusia. Lakoe ngon peurumoh, peurumoh ngon lakoe, ureuëng syiek ngon aneuëk, aneuëk ngon ureuëng syiek, meunanlah peugét hubungan, meunan cit keuluwarga. Adoe ngon aduen, apa ngon aneuëk keumuen, keuluwarga tetap menjadi sebuah keuluwarga. Mudah-mudahan deungon wab geutanyoe tapeugét hubungan ngon manusia, geutueng puasa geutanyoe lé Allah, ban bandum geutanyoe berhak mendapatkan titel takwa yang akan Allah berikan pada hari ini di akhir Ramadan dan mendapatkan ureuëng-ureuëng yang akan tamong syeuruga Allah singoh di yaumil qiyamah. Mé meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia, bak uroe kemenangan nyoe tacok momentum, tabeuet jaroe tameudoa supaya geutanyoe ngak makin jroh, makin gét hubungan ngon manusia, supaya geutanyoe dipiléh lé Allah sebagai ureuëng-ureuëng nyang jroh udeb lam dunia nyoe. آمين، آمين يا رب العالمين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعلنا صيامنا صياما مقبولا، ولا تجعل صيامنا صياما مردودا. اللهم اجعلنا من أهل العبادة، ولا تجعلنا من أهل المعصية. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon desya kamoe, ya Allah, dan desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bak uroe nyang mulia nyoe, ya Allah, bék neupiléh kamoe, ya Allah, sibagai ureuëng-ureuëng nyang hana neupeuampon desya lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe uroe nyoe meuduek meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Neupeusehat, ya Allah, tuboh ureuëng syik kamoe, ya Allah, nyang mantong na, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bék neupeujeuet kamoe aneuëk durhaka, ya Allah. Ya Allah, nyan meurupakan ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ureuëng syik kamoe ka neuwoe bak Allah, nyang ka neuwoe bak Allah, ya Allah, neupeuampon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neuteumpatkan ureuëng syik kamoe, ya Allah, bak teumpat nyang paleng jroh, ya Allah. Neuteumpatkan ureuëng syik kamoe, ya Allah, bak teumpat nyang paleng mulia, ya Allah. Jameun, ya Allah, tinggai seumayang, ya Allah, kareuna geumita péng keupada kamoe, ya Allah. Teulat geuseumayang geumita péng keupada kamoe, ya Allah. Kadang-kadang ureuëng syik agam kamoe hana geupuasa bak geujak meu'ue lam blang geumita péng keu kamoe, ya Allah. Bék neusiksa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Bék neuhina ureuëng syik kamoe, ya Allah. Bék neupeuduek, ya Allah, ureuëng syik kamoe bak teumpat nyang paleng hina, ya Allah. Neuangkat, ya Allah, deurajat dan martabat ureuëng syik kamoe lam syeuruga, ya Allah. Uroe nyoe kamoe meulakée, kamoe meudoá, kamoe mohon bak Droeneuh, ya Allah, doá sidroe aneuëk keupada ureuëng syik, ya Allah. Kamoe hán mampu laén, ya Allah, meulaénkan meudoá keupada ureuëng nyang ka neuwoe bak Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neutueng puasa kamoe, ya Allah. Neutueng ibadah kamoe, ya Allah. Neutueng bandum proses kamoe untuk peutoe droe keupada Droeneuh, ya Allah. Neupeugleh kamoe bak uroe nyang fitrah nyoe, ya Allah. Bék lé neupeukuto kamoe, ya Allah, bak uroe nyang mulia nyoe, ya Allah. Bék neupiléh kamoe, ya Allah, ureuëng nyang hana meudapatkan ampunan Droeneuh, ya Allah. Bék neupiléh kamoe, ya Allah, ureuëng nyang hana tamong syeuruga Droeneuh, ya Allah. Bék neupiléh kamoe, ya Allah, ureuëng nyang kureueng that beuruntông, ya Allah. Neupiléh kamoe, ya Allah, sibagai ureuëng-ureuëng nyang beuruntông dua teumpat, ya Allah, beuruntông dunia dan beuruntông pula di akhirat, ya Allah. Akhirnya kamoe meulakée, kamoe meugadée bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Neupiléh kamoe, ya Allah, sibagai salah satu peunghuni syeuruga Droeneuh, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mi meutuwah, abu lôn tuan yang berbahagia, sidang jamaah salat Aidil Fitri yang Allah muliakan, selama penyampaian tausiah khutbah yang lôn tuan sampaikan na kata-kata yang kureueng mangat, menyakiti hati perasaan sekalian, jaroe siplôh di ateueh ulée lôn tuan lakée meu'ah, bri that meu'ah. Ka peumeu'ah mi. Khatib bak uroe nyang mulia nyoe mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan puasa nyang ka lheueh tapeubuet beugeutueng lé Allah bak uroe nyang mulia nyoe, beuneupiléh lé Allah sibagai hamba nyang geupeuampon desya lé Allah, dan geutanyoe pun bak uroe nyang mulia nyoe beurôh sibagai ureuëng-ureuëng yang akan memperbaiki hubungan dengan orang tua dan akan memperbaiki hubungan dengan syara-syara geutanyoe. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inoe keuh mantong, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.